Kanon proekti kurumnarda yaslıları uşaklara 3 yaşınadan açmaa deyni ana-bobalara verecek kolaylık taa ileri iş erinä çıkmaa. İşverenneri kendi paralarına yaslıları açaceklar, bir vakıtta uşaklar bakılsınnar deyni. Kanon proektini genç analar tutturêrlar, çünkü evdä çok vakıt bulunêrlar, uşaklar için dä sade posobiye kablederlär. Открыть ясли. Açmaa yaslıyı ii fikir. Benim büük uşaam 2 yaşında uşak başçasına gitti. Büünkü günä evdä oturmaa pek kurtarmêêr, hepsi paalılanêr. Хорошо, для кого-то плохо, потому что дети разные. Насчёт ясель я не знаю. Evdä zor oturmaa. Yaslaya da küçükleri almêêrlar. Uşak sade 2 yaşında. Вот. Это, знаете, в нынешнее время такая обуза, как получается. Дома сидеть. İslää mi, prost mu, bilmeerim, hem alınacek mı nesoysa iş adamı, yaslı iştä açmaa büük soruş. Я сижу с ребёнком-инвалидом дома. Bän uşaklan evdä oturêrım. Ona sade posobiye vererlär, başka bişey. Bana kalsa, taa ii evdä oturmaa da uşaanı bakmaa, ne kadar yaslıda onu bir kimsey baksın. İşverenneri yaslıları, bana kalsa, açamayaceklar. И от воспитателей, не знаю, лучше я сама буду смотреть ребёнка. Kongaz küüyündän Asena tekstil fabrikanın başı Anna Yabancı söleer, ani yaslıları kurumnarda açmaa hepsi devletlerdä praktika gibi geçirerlär. Türkiyedä dä bu iş var. Bu takım örnekleri bizim devlettä dä lääzım geliştirsinnär, sayêr önderci. Onun kurumunda taa çok genç karılar işleerlär. Молодая мама идёт, садится в автобус, едет на работу. Bän sayêrım, ani yaslıları iş erindä düşer açmaa. Üülen zamanında anaların olsun kolaylıkları uşaklarını dolaşmaa. Bundan kaarä lääzım odaları uşakları doyurmak için dä açmaa. По законодательству, если женщина кормит грудью, мы обязаны предоставлять комнату для кормления грудью. Diişilmekleri proektä deputatlara teklif edeceklär hükümetin plenar oturuşunda. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.